Molin kasa, inam mite ho, mona neilou inam mite ho, inam mite mina, anu molin ho kei kona, mite ho, ei kong ba pa tin ho ba na tin sa tin ni. Kakipah in, Pastor pa kon, deisahna kachan jal in, tabang kha Kuki Black Day iman dan te ho sei thei dinga phat kachan thei jal in, Pastor pa chung han nang, chuban la hung kipom ho chung jong le, lamkai dan ho chung jong le, Pakai min in kipa thu kahung sei ahi. Hiche kaphat ding hi kam na mahet be lou jeh chun, kam chu kahung ha kitam lung pon jong le het thei lou kham kham na sei khom ding hitin. Hiche moments aphat hi isei ding a le. Kuki le Naga kikah a hin kitomona hi akhang khang a hin ana leng jing jing in, phatseh tabang in um jing ahi. Atin Kuki Black Day hung man lona pa, Kuki sahni hung man lona pa hi 1956 to 1987, hiche kikah le, chuban le 1992 to 1997, hiche teni kikah a, Kuki tampi ahinkho na chan ho, Naga ho, adia NSCN IM ho khu moya ahinkho ana chan, ana tha ho, amaho le jing adia iman hi. Chu ka asei ngan hin tin. Hijongle, adang dang ilut masang in, ilungthim u ga don thei na ding, keiho experience jong le khat ka ga asei ngan. Keiho hi le, Leimata gam a um, Leimata gam hi district hi, Churachandpur district toh, Bishnupur district toh, Tamenglong district, district thum in ahu khum ahin. Chun Tamenglong hi Naga inhabited area ahin, chuban le Bishnupur le Meitei ho ahin. Churachandpur chu le eimi ho ahin. Keiho umna lhang chu mix kahiuvin Naga ho toh kicheng khom a, loi le pai phatah tah banga Christmas ding jong le amaho mai le keiho mai la kisam tua, kiko tua ta chu, hinkho na kimanga, loi cha, go cha, phatah banga na kibol chung hi. Nung le, lei um lou ta, hitabang kidouna, kisatna, chinam te mi kikah chun ana hung ta ni. Chun te, chuna ka gala hin, tua chapang neo ho hi atam jo peng nailou ding. Kei jong chapang cha kahiuvin. Ucha numei li, numei nga lah a hin li kana peng tauvin. Kakho Leimata gam hi kho tampi aumin, hiche kho ho jouse hi bon tabanga hi haltha ana hin. In le lou ho suhgam in ana umin. Gentheina hahsatna tampi kana thoh uvin. Keiho jong ka in ho, ka lou ho kihal hah phat chun, aum thei ding dol kahi talou jeh chun Leimata gam dan khat in Churachandpur lam kahung jon tauvin, chu kahung jon u chu kamang phel phel tabang in kahe in. Kanu le kapa hin, kei le ka u hi eisei tho hina, kanaote ni hi apuh tho u hi. Le, hiche chun thu ahung thip diu toh lhon in kapa hi Leimata gam a anung che kit jeh in, neh le chah, kihing, kitha ding lou kahiuvin galjam kiti jeh chun, akihahsat jeh chun neh le chah in ho aga hol jin. Veikhat hi gari a loi le pai, numei tampi ajaovin, phabep toh ahung tou khom uva, ahung jing lai hin Naga thingnoi mi ho toh hin ahung kitoh kha tauvin, hiche gari a chun amaho jong kal doh in, athal ho hi lotsa koi uva, kapa ti ho lang hi ngat uva, akap ding sa, akigo ding sa um hi tauvin. Le, hitia kigo ding sa um jing lai a chun bang khat um tah in, lampi kah chun sepai ho touna ato phat u chun, hiche Naga thingnoi mi ho chun, sepai hon ahet masang uva chun gangtah in achon ham le, hiche chun kapa ti ho le akihonpi ti ho chun ahung sohcha thei in ahi. Chuleh khat keiho chungchang thu kaga sei hin tin. Ajou chang moments aphat ho in sei tauvin. Chuban le Kuki Black Day hi, Kuki Black Day ti hiuvin. Ei pao a sei ding a chun sahni ni tin jong ihiuvin ahi. Adeh a nampi teni kikah a kidouna hi ana hi jongle, Naga inhabited areas, Naga ho toh ana chengkhom, tia Tangkhul ho toh ana chengkhom ho hin gentheina naha tu di se hin. Ga het thei tia kang tia chu Senapati district nga um ho hin, Ukhrul district nga hin, Chandel district nga hin, Tamenglong district nga hin. Adeh a chu ho la hi sei hin, IT road jui a cheng ho hin. Hi hu, gentheina hi ana tam thou ding sang jin. Amaho gam ho, IT Road thanga, Kulin tahtah gah hethei lou khat bep kahung list in. Zopi, Kalaulong, Nungkhut, Zaliankhai, Buning, Gelnang, Bolkot, Himsan, Jamtui, Kulin. Kajih khel jong um intin, kajih khel um ang le, ana kihet kimu tin. Hiche kho ho hi ichan a hahsatna gentheina thu um tile, All Student Association, Naga ho, All Naga Student Association, Assam le Manipur gam a cheng student ho, student kiloikhom ho lekha het le tar min mangcha in, amaho kho ho hi eviction order ti chu agam akho dalha dingin thupeh ahi. Date hijat kah hi, date 12 or 13 kikah hi nakho hi nadalhah ding ahi, order peh ana hiuvin. Hichun amahon jong upai dang anei talou jeh un agam alei ho chu ngailu lheh jongleu, ahuhbit joulou ding chu ahet tah jeh chun, hiche gam dalha chun apot ho akisem uvin, anchang lampi kah aneh diu ho amaho akipoh uvin, abeh ho chu ahung kan uvin, hitichun ahung kijot jing lai uvin, Naga thingnoi mi ho hin lampi kah ana tingtan uvin. Chun, atingtanna mun uva chun numei ho le pasal ho akhen tauvin ahi. Hia chun numei ho chu ana che tauvin tia thupeh apeh uvin ahi. Numei ho chun keiho ka pasal ho jao louvin kachang ding, che thei pouvin ati phat in. Keihon chomkhat hung kihoupi uvin, natin na pasal chu kahung kihoupi diu, ban le kahung solpeh kit ding ahi ve, ana che tauvin ti phat chun numei ho chu upai neilou jeh chun ana che tauvin ahi. Hinla akinepnau bang lou te lam ho hi Buning Phaicham lang, Hoilang, tua kasei thusim hi kho tampi koma kahung sei hin, ana het kimu in. Amaho hi avon athilpoh nau akhao ho mama chu alhat lhah peh in, hichu chun pasal ho chu alkalep in akan uvin, alol atan peh uvin, bang lam thang a apai lhah thei thei apai uvin, ban le Buning vadung muna apai lhah lou um in ahi. Tua hi, hichan a chu gancha banga mihem ho hi, Kukite ho hin, NSCN-IM ho, thingnoi ho chun, gancha tha banga hin, lungsetna bei hila ana tha uvin. Hiche Kuki Black Day ihung man theina pau, thil ana um pa, incident ana um pa hi, Naga hon ipi doi le tup anei uva bol hon le. Gah het ding, Kukite hin history hoitah akinei in, ihet ding in adin, Kuki Anglo War ti thusim jong history jong hoitah in inei ding ahi. Naga ho hi, eimite ho suh a ana pang ti ho tabang ahile history amaho hin anei pouvin. Hichun, Kukite ho history hoitah tah hi suhmang a, agam lei ho hi lah tia amaho hin chenpha ding ti hi ana tup u ahi. Hiche bolna dinga chu ethnic cleansing chu, chu nampi, Kuki nampi, nampi khat chu amaho hin suhmang ding, suhchimit ding ti hi ana doipen u, ana tup pen u ahi. Ahile tunia hi mi tampi hin Kuki Black Day hi man talou ding ahi tin ahung sei tampi umin. Chiphat chesa ho isei sei uva ipi a phachom ham, man talou ding ahi ti tampi umin. Ahinla eihon iman teitei u ahi. Ipi jeh a iman teitei u ham tile, ihet diu chu, ana mollem sa ho, inampi mina, ama mitmona jeh hilou, inampi mina ana mollem ho, amaho geldohna ding ahi. Hitabang thil chu eiho chunga hung thei thei ahi na. Amaho, hitabang ana tu insung mite ho, ilainatpi nau, ithohnatpi nau toh, igom a iman jing ahi ti chu ihet ding ahi tin. Khoban le hiche kikah lah a chun, ECT kana kai lai a, report kaloi hon tour ache nau a report asei khat kahung, kan gel kahung chu asei lai. Kaloi ho hi tour a ache nau ahin, kho khat na hin aga lut nau ahin, in aga chot le nau ahin, numei ho ngen chang hi ana um e ti chu. Chuphat na chu amaho hin lungdong in, na pasal ho la, gam leng ho, gam keu hon, ipi ti ham, ipi ti a khat cha kimudoh lou hon, tia thu anei lai chun. Ka pasal ho jouse hi Kuki Naga gal lai a hin eina that u ahitai, keiho hi kahin ngen lou hon le, um kahi ve ti ana sei. Chutabang chu igel a le puna um mama jing na. Tuhin eiho bang hi Pathen lungset in ibang kha mama jing, Pathen in eina hoidam uvin, thina thei tampi lah a kon le Naga thingnoi mi ho kona konin jong eina hoidam uvin. Tuni hin eihon hiche hi inam mite ho, mollhing sa ho hi, ipohnat uva amo dia hi, hetjingna dinga nikho iman pouva, chuban le a insung mite ho, adalhah insung mite ho hi taona le thilpeh dang dang a hi hat a support ibol diu hi angaicha ding ahi, chia hi mi ijat in dem hen lang, ijat in man talou hi ti jongle hiche nikho iman teitei na pau le apoimo na pa chu ahi ti chu kaga sei hin tin. Sei di, kasei bangin tamtah jong kahung um tin, hichan a chu ina sei thei u hin tin, sei thei u ma le kingaidam u tin, isei ho jouse chu athanom na gel kit u tin, inam mite ho, mona beiya, ahinkho na chan ho, tuni hin geldoh pum in, amo dingin aji chate, adalhah insung mite ho, apo, abeng mite ho dingin taona hoi kaman u tin, maban, i Kuki, inam sung u hi Pathen in eima pui uva, Pathen phattheibohna idon theina diu. Chuban le nam teni kikah hi Christian ti, Christian hiuvin, kichamna le kingailutna dihtah ahung pang theina diuvin taonan ana jui u hitin, ti chu het diu hin, tu jing a hung, Tamenglong gam, Lamka gam a hi gam kichuna hi, gentheina hahsatna thu hi um jing jing ahi ti het jing diu hin, imasang u hi bitna mo um deh deh ahipoi. Itobang, iti phat le hitobang chu hung vel soh kit ding ti hi sei thei lou chu ahi, tunia hi eihon hatah a hiche hi vel puma hi Pathen iboh jing diu hi ti chu, kijona kaga sei hin tin, sei thei ma le kingaidam tin, san chu kan